Supak Adi ko kídíngé ikihidak, ingkokol ikihiyem luye milo, Mizo agom ingun laju. Ko kídíng ingkona Mizo agom kendudí, dem luye. Ka hming chu Amui Jerang. Ka hming chu Ansing Jerang. Ka hming chu Ponung Muje. Supak Adi agom, onei, Mizo agom kendudí, dem lulangka. Kan lawm e. Kan lawm e. Muttui. Muttui. Aur mangṭha. Mangṭha. Aw le. Aw le. Aur hmel ṭha e. Hmel ṭha e. Hmel ṭha e. Aur thingpui in rawh. Thingpui in rawh. Chei chei. Siam rawh. Thingpui siam rawh. Aur chei chei. Chei chei. Aur ṭhu rawh. Ṭhu rawh. Aur i awm em? I awm em? Awm e. Awm e na. Aur awm e. Pathian. Lalpa. Lalpa. Aur a nu bolte. A nu. A pa? A nu, a pa? A nu, a pa? और I hrethiam em? I hrethiam em? Thiam e. Thiam e. I hrethiam lo. I hrethiam lo. I hrethiam lo. और Isua Krista. और aidung, Isua Krista. और Aur ingko? Miss, i dam em? Dam e. Aur i dam e. Dam e. और क्या, क्या? Oh, chhimbal. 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 Aidung. Chhimbal. Kenname. Ka hmangaih che. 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 Aur iske baad, ka hmangaih che. Mawi lutuk. Mawi lutuk ना। और उसके बाद, और क्या था? तू ये कर, kar. Aur arsi, arsi. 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 Aur star. हाँ। Star na. Aur naupang. Naupang. Naupang tete. Aur lamkhuang. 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 Aur pangpar e. Pangpar e. Pangpar. Aur pangpar, और क्या? Kenname ko kídíng Mizo agom. Oh, guys. Okay, okay. Ami-i, Ansi-i, Ponung-i, Miss-i. Oh, Miss-i te. Aur eng nge ka him chhan. Eng nge ka him chhan min zawh chuan, Krista ka tan a thi chu. Aur vanram. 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 Vanram, heaven. Vanram बोलते हैं ना heaven। Aur aidung. Vanram. और क्या? और ऐसे बोल। और khawnge kal dawn? हाँ। Khawnge kal dawn? Lo leng aw. Lo leng rawh. Lo leng rawh. और क्या बोलेगा? One, two, three. A tawk. A tawk e. A tawk e. Kan lawm. Kan lawm e. Like, like, like. Like, share and comment, aur subscribe.